መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሓይሳም ሙተቅብላትና። ለእግል ዮም ዱሉይ ለህለ አክባር እግል ልትቀደም ቱ፣ ከሰልፍ ለዐባይ አርእሱ። ውዛረት ሐርስ ክዳማት ፍድይት ንዋይ ተትጋይስ ህሌት። ዲብ ሰነይ ወራታት አከቦት እተይ ለአተላሌ ህላ። ዲብ ዐሰብመ ማይ እግል ወጀዶት ለተአንበታ ሽቅል ለአተላሌ። እት ሕርያን ርአሰት ቡርኪናፋሶ ርኢስ ሮች ማርክ ካቦሬ ክምሰል ተዐወተ ሸርሐ። እትሓድ አውሮጳ ወራታት ታየኖት ጠቢዐት ጋዝ ምግባይ በሐር ማንዕ እግል ቲዴ ቱ ልትበህል። አውስትራልያ ሸንርብ ሐፋነት ጀው ልትርኤ ዲበ ህላ። ሓይሳም ሙተቅብላትና ምነ አርእስ አክባር፣ ተፋሲል አክባር። ውዛረት ሐርስ ዓፍየት ንዋይ እንደ ተሐፈዛ እተዩ እግል ረሸዶት ዲብ ኩሉ ለዐድ ዋስዕ በራምጅ ፍድይት ልትሰርገል ሀላ። እትሊ ሐድ 1.5 ሚልዮን ረአስ ምን ንዋይ ክዳማት ፍድይት እግል ልርከብ ለአመማ በርናምጅ፣ ለትፈናተ ሕመማት ንዋይ መትሐሳር ህዩቡ ክምሰል ህላ ፈርዕ ዕላቀት ዓም ውዛረት ሐርስ ሐበረ። እት ውዛረት ሐርስ ሙዲር ፈርዕ ዓፍየት ንዋይ ወብቅል ዶክተር ዮናስ ወልዱ እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ፍድይት እት አድመኖት ዓፍየት ንዋይ ለበ ዶር መፍሁመት ሰበት ተ፣ ውዛረት ሐርስ እት ክል ሖል ፍድይት ክምሰል ተህይብ ሸርሐ። ለበርናምጅ ሰኒ ልተላሌ ክም ሀለ ወአስክ እለ ሐድ 300 እልፍ ረአስ ምን ንዋይ ክምሰል ፈድአ ለሸርሐ ዶክተር ዮናስ፣ እብ ብዝሔ ሕማማት ለልትረኤ እቱ ድዋራት እንደ ትፈረገ መትሐሳር ፍንቱይ ህዩቡ ክም ሀለ አፍሀመ። እት ደንጎባ ዶክተር ዮናስ ሐረስቶት አህምየት ናይለ በርናምጅ እንደ ፈህመው፣ ንዋዮም እት ለቀርበ እግሎም መርከዝ እንደ ነሰኡ ፍድይት እግል ሊደው እግሉ አትፋቀደ። ሐረስቶት ምዴርየት ሰነይ እተይ ሐርስ እት ወክዱ እግል ልእቴ ለርኡ ለህለው መትዓጻም እብ ብዕዳም ሐረስቶት እግል ልተሌ ለቡ መሰል ሰኒ ክምሰልቱ መስኡል ውሕደት ዐማር እቅትሳድ እተ ምዴርየት አሰይድ እድሪስ አሕመድ ሐበረ። እት ናይ ዮም ዓመት ከረም እተ ምዴርየት ለዘልመት ዝላም እብ ቅያስ ብዝሕት ምንመ ኢኮን፣ እት ወቅት ሕዱድ ምን ዘልመት እት ሐርስ ተእሲር ክምሰል ዐለ እንደ ሸርሐ አሰይድ እድሪስ፣ እምበለ እት ሐንቴ ዐግም ዐሊግድር እብ ሰዳየት መስኖ ለልትዐመር ሐርስ ከረም ለበዝሐ አካል ክምሰለ መስኢት ለገብአት እሉ ክምሰል ኢኮን ወደሐ። ቴለል ሐርስ እበ ከስስ እተ ሀበየ ሐብሬ ህዬ፣ አሰይድ እድሪስ፣ እት ናይ ዮም ዓመት ከረም እተ ምዴርየት ካፊ ትራክተራት ናይ ሕኩመት ሰበት ነዘመ፣ ሸዐብ እብ ዐውል ራትዕ እት ወክዱ ክምሰል ሐርስ ለዐለት ዝላም ላኪን፣ እብ ሞጆብ ወቅት ሰኒ ተአተላሌ ሰበት ይዐለት፣ እትለ በዝሐ እዳረት ደዋይሕ ለእተይ ሐርስ ሑድ ክምሰልቱ ሸርሐ። ሸዐብ ለትረከበ አካል ወእግል ናብረ ንዋይ ለልትነፈዕ እቡ ቃንጪ ወአሰዓር እግል ለአክብ ለርእዩ ለህለ መሰባል ለሐመደ አሰይድ እድሪስ፣ እተይ ሐርስ እግል ረሸዶት ምን ጽባብሕ እግል ልግበእ ለወጅቡ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት እብ ዋጅብ ኢሰርገሎት ወእምበልሁመ ኢበደሎት ዘርእ አስባብ ናይለ እት ነቅስ መጽእ ለህለ ቅያስ እተይ ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ፣ ሐረስቶት እብ ምህነት ሐርስ ለትተህየቦም ጎማት እብ ዋጅብ እት ፍዕል እግል ለአውዑላ ትፋነ። እት ምዴርየት ሰነይ እትለ ሰነት እለ ዝያድ 13 እልፍ ሄክታር እብ ከረም ሐርስ ክምሰል ተዐመረ ወሳይቅ ውሕደት ዐማር እቅትሳድ ለአፍህም። ማይ መዲነት ዐሰብ እግል ወጀዶት ለአንበተ ሽቅል ሰኒ ለአተላሌ ክምሰል ህለ ናይ ዶሉ መስኡል ክዳማት ማይ ናይለ መዲነት አሰይድ ይርገአለም ገብረሚካኤል ሐበረ። ለዲብ አግደ ዔማት ማይ ሐርሲለ ወክጡጥ ጀው መዲነት ዐሰብ በህለት ክጡጥ ጅወ መዲነት ዐሰብ ገብእ ለህለ ሽቅል እስክ እለ 80 ምእታይት ሰበት ሸቀ ልትረኤ ለዐለ መሕገዝ ማይ ሐል እግል ልትረክብ እሉ ለሰዴ ክምሰልቱ አሰይድ ይርገአለም እብ ተውሳክ ወደሐ። ሰዳይት ናይ ኩለን አጅህዘት ሕኩመት ወጀብሀት ወመሻረከት ሸዐብ እት ሰርገል ናይለ ካድም ተረት ዐባይ ክምሰል ቡ ዲብ ሸርሕ ህዬ፣ ለወራት ሐቆ ተመ መሕገዝ ማይ ሲቶ ለመዲነት ሕሉል ዳይም ክምሰል ረክብ ለቡ ተሰእየት ሸርሐ። እት ምዴርየት ከረን ሐመልማሎ ዔላበርዕድ ወዐድ ተከሌዛን ተባረዐት ደም ደማን እግል ልርከብ ለአመመ ጅህድ ገብእ ህለ። እት ወጠንያይት ባንከት ኤረትርያ መስኡል ክዳማት መትበረዖት ደም አሰይድ መሓሪ እብርሃም እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ምነ ትሸርሐ ምዴርያት 483 ሐፋዛት ደም ክምሰል ጃምዐት ሸርሐ። አሰይድ መሓሪ እንዴ እትለ ቀደም እለ፣ እት ደረሰ ሌጠ እንዴ ትረከዘ ገብእ ለዐለ መትበረዐት ደም፣ እትለ ሰነት እለ እት ለትፈናተ እዳረት ደዋይሕ፣ መሓብር ወብዕድ መአሰሳት እንዴ ወሰዐ፣ ፈሀም ሙጅተማዕ እት ዘይድ ምን መጽአ ህዬ፣ ዮም ዓመት ለተአከበ ደም ምነ ናይ ደዓም ክምሰል ዘይድ አፍሀመ። መትበረዐት ደም እተ ህበው ረአይ፣ እት መትበረዐት ደም እብ ዓም ወመትበረዐት እብ ምራድ ኖስ ህዬ እብ ፍንቱይ ለህለ መፍሁም እግል ሊዚድ ለገብእ ጅህድ እግል ልተላሌ ትፋነው። ሓይሳም ሙተቅብለትነ አክባር ቀበት ዐድ ዲብ እሊ እንዴ አትመምና፣ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዐዴ። እት ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቅያ ለትትረከብ ቡርኪና ፋሶ እቱ ለገብአ ሕርያን ርአሰት ርኢስ ሮች ማርክ ካቦሬ፣ 57.87 ምን ምእት ክርን እንደ ረክበ ክምሰል ተዐወተ መፈወድየት ሕርያን ናይለ ዐድ አትአመረት። እብ አሳስ እሊ ወድ 63 ሰነት ርኢስ ሮች ማርክ እግለ ተልየ ሐምስ ሰነት እግል ካልኣይ ውካን እግለ ዐድ እግል ልምረሕ ቱ። ርኢስ ሮች ዐውቴሁ ሐቆ ለተአከደት እተ ህበዩ ሸሬሕ፣ ሰላም፣ መስኩበት ወመትቀዳም ዐዱ እግል አከዶት እብ ኩለ ሒለቱ ክምሰል ከድም ገለድ በአ። ምናተ፣ ሐዛብ መዓረደት እት ዘይድ መጽእ ለህለ ህጁማት እርሃብ እት ጋብሆት ወመስኩበት እግል አድመኖት፣ ሕኩመት ርኢስ ሮች ማርክ ካቦሬ ዶር ክምሰል ኢተአገዴ ሸርሖ ጸንሓም ቶም። እትሓድ አውሮጳ እብ ቀድየት ቱርኪ ዲባ ገብእ ለህለ ተያን ጠቢዐት ጋዝ እት ለመጽእ ወርሕ ዲሰምበር መነዕ እግል ሊዴ ክምሰል ቀድር ርኢስ በህለት ፈረንሳ ጌመመት። ፈረንሳ እሊ ሐበረት ቱርኪ እግለ ወራታት ተያን እግል ትብጠር ምኑ ምንለ እትሓድ ለቀርበ እተ ጠለብ እንደ ነክረት ወራታት እብ ትሉሉይ ዲብ ተአትራይሙ ለህሌት ወክድ ቱ ትትርኤ ለህሌት። እትሓድ አውሮጳ እብ ሰበብ እለ ቀድየት እለ እት ለመጽእ 10 ዲሰምበር እጅትማዕ እግል ሊዴ ስታት ክምሰል ህለ ለልሐብሮ፣ እት ቱርኪ እግል ትትነሰእ ለትቀድር ከጥወት እግል ልወድሕ ክምሰል ቀድር ጌመሞ። ለእትሓድ ምስል ዮናን እብ አተፈጎቱ ለትሸኬ ቱርክ እብ ጀሀተ፣ እት ረአሰ እግል ትትነሰእ ለትቀድር ከጥወት ረድ ፍዕል ክምሰል ተህይብ ዲባ ሕዝርት ህሌት። እብሊ ሰበብ እሊ ህዬ መትሐዋራር ትርክ ወእትሓድ አውሮጳ እግል ልትኬለም ክምሰል ቀድር መሐልሊን ስያሰት ልትሃገው ህለው። ትርክ ተያን ትወዴ እቱ ለህሌት በሐር ምግባይት ናይ ምፍጋር ጸሓይ መልክየተ ክምሰልቱ ዲብ ትትከሓድ፣ ዕዱ እትሓድ አውሮጳ ላተን ዮናን ላኪን መልክየተ ክምሰልታ ተ ለትሸርሕ። እሊ እት ፍንገ ቱርክ ወዮናን ክሉቅ ለህለ ኢመፋህማት ብዕዳት ድቁባት ድወል ልትሓበረ ዲቡ ሰበት ህለያ፣ ሓለት መስኩበት በሐር ምግባይት ናይ ምፍጋር ጸሓይ ገበይ ብዕደት እግል ኢትጽበጥ ትትፈረህ ህሌት። እትሊ ወቅት እሊ ዲብ ርሒብ ክፋል አውስትራልያ ክሉቅ ለህላ ሐፋነት ጀው እት ሸዐብ መሻክል መሐበራይ እቅትሳድ ካልቅ ህላ። እት ገሌ ድዋራት ናይለ ደውለት ቅያስ ሐፋነት ዝያድ 40 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ባጽሕ ክምሰል ሀለ ለሐበረው ተቃሪር ሜትሮሎጂ፣ ሸዐብ እት አግዳም በሐር ተንክር ክም ሀለ አፍሀመው። ቅያስ ሐፋነት እተ መጽእ ሰነብት እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ለተቅሪር ዲብ ተውሳክ እፍሁም ሀላ። እሊ ክእነ ዲብ ህለ፣ እብ ሰበብ ሓለት ጀው ብቆት ነድ ድባዕ እግል ልትረኤ ክምሰል ቀድር፣ ወእብ ሰበቡ ህዬ እት አዳም ወመምተለካት ከሳር እግል ኢትጅሬ ፈርሀት ክምሰል ህሌት ወግም ህላ። እለ ሐልፈት ከረም እት ዋስዕ ክፋል አውስትራልያ እበ ትርኤት ብቆት ነድ ድባዕ 33 ነፈር ሞይተት ህለው፣ ቢልዮናት ሔዋናት ከደን አረይ ሞት ወሰከይ ክምሰል ገብአው ልትፈቀድ። ለብቆት እተ ድዋራት እባ ትከለቀት ዛይደት ሐፋነት ለጀሬት ክምሰልተ ሜምረት ሜትሮሎጂ ሸርሖ። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትነ መታብዓትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እዱልያም ለዐልነ አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እሊ ታም ሀላ፣ አዘ ታብዕ ታርፍ ለሀላ በራምጅነ እግል ንሕለፍ ቱ ወደሐን መየው።